Atoqshi üshacunata suwacuriryan, micucur pacha junta wira wira puricoq, mana imatapis yarpacachashpa. Üshacunapa dueñuncunanash üshancunapaq llaquir waqayaq, üshancunata mana tarir. Juc tardinash tse atoqqa juc üshata suwacurir, micurir, yacunäcurinaq. Tsenash yacu asheq ewanaq. Tseno ashiconqanyaqnash patsaqa ampïcurinaq. Tsepitanash atoqqa por finna tarïcunaq juc qochata. Tsenash yacunashqa car, apurëpa qawarcunaq qochaman. Tsechonash riquecunaq quillapa chipapeninwan tse qochacho quilla quecaqta. Tsenash erayashqa upa atoqqa pintircunaq qochaman. —¡Achallau, quesullata taricurillä! Tseno wanurinaq atoqqa nunacunapa maldicionninwan. Ardemi atoqpaqqa “Astutum” niyan, tseno carqa manachi qochaman jeqacurcunmantsu carqan.